Ba dua Zama Tuhan Yesu Keriso. Ba wangandrö fa'aturung mata no fana ira. Ba no fana ira fatua nama ada ni adama. Ada mana fatua mata nama mana itu ba wangandrö. No koma apa maka bakau eno galida. He Ama Tuhan Yesu. Ya ke amoni andai. Ya tobali manau ke. Yaitu Tuhan Yesu. Udah sama coba. Ya si mana beri bagi kita. Termasuk mau. Itu kan sama nenek itu, masih itu. Yang di berdiri. Kamu ikut. Itu nenek, sini. Berdiri kau. Berdiri. Coba kasih tahu. Mau kalilah Bapak itu kalau kau nggak makan, ya kan? Oke, nggak mau kan? Bapak aja yang mau. Ini bagus. Jadi mau Bapak. Kalau nggak mau, mau. Jadi itu lagi. Ini, Bang, sini tuh. Sini tuh. Ani, Maida. Mana Abang Johan? Ya, sa. Ata cama fanö Robi, aku cama fanö Robi. Jadi na, jadi na, oh, ada sebatang. Ha? Ya, aku. Ini bentar. Yang me lala, eh? Ngawali pas ega? Iya, mengawali ini. Lala, lala. Lau. Ayo, Mak. Ayo. Sama Mama kita ini, ya. Ayo, sama Tante, ya. Sini, Kak. Törö ya, mi sobat, e? Lau. Ini? Lau. Ini kah? Lau. Lau, lau kamai? Lau. Lau.